Bonjour, bonjour. Aujourd'hui, on va préparer ce délicieux alambre, mais d'abord, on doit nous changer le vêtement. Voici. Maintenant, on va aux ingrédients. D'abord, pour préparer de l'alambre, on n'aura pas besoin que de la viande, des poivrons, d'oignons, de chuleta ou de bacon, et aussi de fromage. En ce cas, nous utiliserons de mozzarella. Pour commencer, un, couper les oignons d'une manière presque petite et passer dans le poêle. Frire-le dans l'olive et passer et laver le poivron. On n'utilisera ici que de orange, de vert et de jaune, parce que les autres, on l'utiliserait pour faire un pâte spaghetti spécifiquement. Doit être super, super nettoyé. Donc maintenant, on va préparer le poivron. Pour ça, on doit découper le poivron et les nettoyer. On doit retirer l'intérieur, les veines et les grains de piment. Et une fois que nous l'avons tout nettoyé, on va le couper presque de la même taille que de l'oignon. Et voilà. Les choses qui c'est super facile et super pratique de ce recette-ci, c'est que on peut préparer la recette d'une manière séparée. Voilà. Verser les piments et les poivrons pour se cuisiner dans les poêles et dans une autre, mis de l'olive pour mijoter la viande avec de la sel, de la poivre et de fines épices. Fines épices. Les moyens de tous ces éléments, c'est au goût, on va indiquer en moyenne stricte. Et voilà. Quand la viande est mijotée, passez dans cette même poêle la chuleta ou le bacon. On peut observer ici qu'on a tourné la couleur de le poivron, donc vers le vivide un peu plus obscur, aussi comme de autres couleurs. Couvrez-le dans le poêle et une fois qu'il est prêt et bien doré, le chuleta, le bacon, le passe sur le premier poêle. Sans bien sûr savoir, allez pour jouer à la console de jeux vidéo. Finissez ce plat avec de fromage pour le faire fondre. Là aussi, c'est au goût propre. Et voilà, ici le résultat. Si vous avez aimé cette recette, n'oubliez pas de souscrire, laisser vos likes et on se verra à tout à l'heure. No olvides compartir, darle like y nos vemos en otro video.